Tena. Siga e mau fale tau, e fai fakatomu pe tau pe masu. Ai, manata. Festa ususa. Ei! Ko se siava, no mane aku. Sa mai tou iri ke fuko. Ke lono tino te ho. Io. Kai vai mai la taku pese ma se tu fumai. Lai mua. Muamua, fakatalofa atu i te igoa manumalo o te tou Aliki ko Iesu Keriso. Talofa koulua. Ia, tiga mo tavana. Alofa mo te agalelei o te Atua e se mafai o fakafoligigina i te Aso Tapu manumalo tenei. Alofa lava kae faitoega foki mo tatou takitokotasi. Maise mo te tulaga o te kaufakatasi o tatou, mai fakatasi o toe avatu te taulaga fakafetai ki mua o te Atua. Maluga faeloa a te fakalagolago mo te fakanaa o tatou ki tona alofa i tulaga o galuega fakalagina o tatou pei. Momoli atu te agaga fakafetai ki ekalesia takitasi, maise foki ai ki luga i tavini o te Atua, ko mafai o kaufakatasi mo tatou mo te sauniga te tapu, tenei ka fakafeagai mo tatou. Mo te agaga fakafetai fakamalo mo luga i tavini o te Piau, Sila Papau, foki Tatagi, Afita, Taupale, Ali mo te Pisiata, Pita, mo te fakafetai, malo mo tulaga te malo. Ko te tapuakiga i te igoa o te Atua te Tamana, te Tama, mo te Agaga Tapu. Viki atu koutou ki te Aliki, toku agaga viki atu ki te Aliki, ka viki atu ki a ia i aso katoa e ola ei au, ka pese au ki toku Atua i aso katoa o toku olaga. Ke fai tou talo. Te Atua, te motou Tamana fakatelagi, ko te Atua koe tela e maluga koe kae silisili foki koe i tou nofogaaliki. Ko te Atua koe tela e ola koe mai te kamataga, nei kae ka penā foki ola atu ki te se gata mai. Ko te Atua koe tela ne faite ne koe te lagi mo te lalolagi mo mea katoa, kae maise ko te tagata tela ne puke atu eiloa ou lima o faite, kae ne manava atu foki ne koe tou manavaga ola. Tulaga foki tenā ko mafai ne matou o ulufale mai lalo ifo o tou fale tapu tenei o avatu ki ou mua te motou taulaga fakafetai, te Atua, e tusa ei mo mea lei mo mea silisili kolā ko oti ne fai ne koe mo matou. Kae ka penā faeloa o tumau tou kaufakatasi mai e auala i te fesoasoani mai o tou Agaga. Matou e fakafetai, fakafetai matou i te avanoaga lei ko mafai o toe mauagina ne matou. Te Aliki, e ui i tulaga kesekese ne i ai matou i te vaiaso ko mavae atu, a ko malogina tou Aso Tapu tenei te ola mo te malosi maua faeloa ne matou takitokotasi. Te Atua, koi tuai matou o olo atu ki te tapu mo te malu o koe, e muamua matou o akai ki tou Agaga, te mea ke kaufakatasi mo matou, takitaki ne koe motou loto mo motou mafaufau, te Atua, ko te mea ke mafai ne matou o olo atu ki ou mua e auala i te tapuakiga tenei i te agaga tonu mo te fakamaoni. A ke penā o avatu faeloa ne matou te vikiga nei ke oko atu ki te se gata mai. Tou igoa Iesu tenei ko talo atu ei. Amene. Ka vikia ne tatou te alofa o te Atua ki te pese ko fakatoka mai ne te Ekalesia Kelisiano Nukufetau. Ekalesia Kelisiano Nukufetau, te pese o tatou, vikiga o te Atua. Au e fakafetai ki te Atua, toku loto katoa, i tapuakiga fai ona tino, ko foki te gali. Te Atua tonu, ne aumai nei a fakaola tama ki te lalolagi. Ake a ki Etuma, ki te Senatama. Ke pili te Atua tonu, ne aumai nei a fakaolataga ki te lalolagi. Tafasi te lei mo te malue, ana mea katoa, ke se toe puli i a matou, i te Senatama. Ke pili te Atua tonu, ne aumai nei a fakaolataga ki te lalolagi. Ke pili te Atua tonu, ne aumai nei a fakaolataga ki te lalolagi. Ke pili te Atua tonu, ne aumai nei a fakaolataga ki te lalolagi. Fakafetai te vikiga o te Atua, te pese tena. La tenei te faitauga o te Muna Tapu o te Atua, fakamolemole onoono ki luga i Tusi Tapu. Mai te Feagaiga Mua, tusi a Isaia, Isaia te mataupu e 60, te itulau pepa e 878, itulau pepa e 878. Isaia te mataupu e 60. A ke faitau fakatasi tatou mai te fuaiupu muamua, fakagata mai te fuaiupu e 3. Isaia, mataupu e 60, faitau fakatasi tatou mai te fuaiupu muamua, fakagata mai te fuaiupu e 3. Kafai ko maua, fakamolemole, ke faitau fakatasi tatou. Fakafetai. Ko gata i konei a te faitauga o te Muna Tapu o te Atua. Ke na lagolago tatou tena Agaga, te mea ke fakamāina atili mai ne ia uiga o ana muna. Ka vikia ne tatou te alofa o te Atua, nei ke oko atu ki te se gata mai. Ka toe vikia ne tatou te alofa o te Atua ki te pese ko fakatoka mai te Ekalesia Kelisiano Niutao, ko te pese o tatou fakatoka mai Niutao. Amen. Nga o te Atua, mo te itula tenei ka fakatoka tatou mo te talosaga, ka fakatoka mai ne ina faifeau, nga vela. Talosaga fakafetai, talosaga mo nisi o manakoga o tatou ki mua o te Atua. Tatou e ifo mo talo ki te Atua. Te Atua, te Tamana fakatelagi. Iesu Keliso, te Aliki, te Fakaola o matou. Agaga Tapu, te fesoasoani. Tela e mafai ai ne matou o teke atu ki te fili, mana taumafai e takavale matou, kae ke sili ai. Fakafetai mo te tou po tapu tenei, ko luku fakatasi atu matou ki ou mua. Auā ko taunu matou ki te Aso Sa, tela e fakamanatu ai a tou oko mai ki te lalolagi, tou aso fanau. Fakafetai mo tausaga takitasi, fakamanatu ai a te oko mai o koe ki te lalolagi. Ko te mea e maua ai ne te lalolagi a te saolotoga, e mafai ne ia o fai sena filifiliga e tumau ai ia ki a te koe te Tamana fakatelagi. Tela la e avatu ai te motou fakafetai i te itula o tou Aso Sa tenei, ko mafai o luku fakatasi taina Kelisiano, ona ko tau Tama ko Iesu Keliso. Ko takugina kae molimau ne matou me ko ia ko te Fakaola o matou. Ka mafai ai foki o maua ne matou a te ola se gata mai. Mana fai e tumau matou ke oko ki te gataga o te olaga. Fakafetai te Tamana mo au fakasoaga alofa ki olaga o matou i te tausaga tenei ne malaga mai ai matou i te tausaga 2025. Se maoko o fakamavae atu ai matou tulaga o te faigamalaga te 2025. Kae maluga a te molimau a matou te oko mai o koe ki te lalolagi tenei, e fakamanatu ai ne matou i te agaga fiafia e avatu ai ou vikiga mo tavaega te Tamana fakatelagi. E uke a auala e tau ai e fakafoki atu tulaga o te olaga manuia o matou i aso takitasi. Kae talitonu matou te Tamana fakatelagi, me ko koe ko te Atua tela e iloa katoa ne koe a mea i omotou loto, mo mafaufauga kola e fakamoemoe ai matou. Tela ko se mafai ai ne matou o takutaku atu takitasi. Auā ko talitonu matou me seki laulau atu ne matou a ko iloa ne koe a tulaga e fiafia ai matou o vikia kae tavae ne matou a koe te Tamana. Kae se tulaga e maluga i a matou au fanau e vikia faeloa ne matou tou igoa. Auā me ka malaga fakatasi matou mo koe e manuia ai fakatasi matou i mea katoa e fakamoemoe ai matou. Tenei te motou fakafetai te Atua, fakamoemoe matou ki te motou Aliki, te motou Fakaola ko Iesu Keliso, e fakakatoa ne ia a te taulaga fakafetai a matou. I tona igoa e talo atu ai fakafetai matou nei. Te Atua alofa o matou tela i te lagi. Koe loa ko te Atua tela e tapu, e tapu, e tapu tou igoa. Ko koe te Aliki te Atua o matou tela ne faite ne koe a mea katoa ki tou poto, ki tou fai mea mafai. Kae ne faite foki ne koe te tagata ki ou fakatusa tapu. Ka kilo matou te Aliki ki te lasi o tou alofa tauanoa mo matou. Telā ne fakamaonia foki ne matou i te oko mai o tau Tama fagasele ko Iesu Keliso. Telā ne liu tagata, ne mate, ne tanu, kae ne toe tu manumalo, o fakamagalo i ei o motou agasala. Telā e lavea i ei ne matou a te lasi o tou alofa tauanoa mo matou. Ko tonu i ei te faisalamo te Aliki: Se a te aoga o te tagata e manatu faeloa koe ki luga i a matou? Kae talitonu o motou loto te Aliki, me i tou alofa ne seki tuku tiakina ne koe matou. Kae kafai ko fakasaga i tou alofa mo te agai atu o motou olaga tautua mo koe te Atua. E lagona te vaivai. E lagona te se katoatoa i o motou tusaga kalagagina. I loto i kaiga, i loto i fakapotopotoga. Kae maise te Aliki i loto i tau fekau mo tau talalei. Telā ka fologi ifo mai matou te Aliki i te motou talosaga tenei, o taku tino atu ki ou mua te Atua i a matou ne tagata e vaivai, ne tagata e se katoatoa. I te vasia o matou ki o motou taina mo motou tuagane. I te va o matou ki a latou kolā e matua atu i a matou. Kae maise te Aliki i te va o matou ki a koe tokotasi. I o motou auala sasale i aso takitasi. I o motou mafaufauga. I o motou mea e teu i loto i o motou loto te Aliki. E lavea katoa ne koe. Telā la matou e taku tino atu, matou ko se ki ou mua i te itula tenei te Tamana, fakamolemole te Aliki, i te ava mo te loto maulalo, i te igoa manumalo te Aliki, Fakaola o matou ko Iesu Keliso. Ke penā fakamā, fakamagalo ne koe o motou agasala. Kae tuku mai ne koe ki a matou a se loto fou, se agaga fou, ko te mea ke mafai ne matou o fakatino a koe Iesu Keliso i te olaga tenei. Tenā te talosaga a matou te Aliki. E avatu i te agaga loto maulalo, ona ko tusa ei o motou vaivaiga. Fakamolemole te Aliki ke penā o talia mai a motou talosaga. I te igoa tenei talo fakatasi atu ei matou nei. Te motou Atua mamalu. Koe ko te motou Tamana tonu eiloa. Te Atua o Apelamo, Isaako, Iakopo. Te Atua telā ne foafoa ne koe te lagi mo te lalolagi i aso e ono. Kae ne malolo i te fitu aso. I te igoa o Iesu Keliso, te motou Aliki mo te motou Fakaola. Aga fakatasi atu matou. Auā me lavea ne matou, matou ne fanau sē katoatoa. Tuku atu matou mo manakoga o matou te Atua. Lavea ne koe tulaga o te vaitau tenei, malosi o te fili kolā e manako o ave nei a matou keatea, mo au manuia fakasoa mo matou. Te itula tenei, matou e akai. Tulaga o tofiga ko mai ne koe ki luga i a matou takitaki o Ekalesia. Alofa mai te Atua nisi taimi, lagona te vaivai, ona ko tulaga faigata o te olaga mo fakafeagai. Alofa mai, tuku mai te malosi, te poto mo te atamai, ko te mea ke mafai ne matou o taki atu tou fenua ki te mea telā e loto koe ki ei, kae se ko mea kolā e loto matou ki ei. Tamana alofa, talosaga matou i ei, i te aso tenei, i loto i o motou kāiga takitasi. Tiute fakatino matou tamana, mātua. Alofa mai i te sē katoatoa o matou. Tuku mai te poto mo te atamai, ko te mea ke mafai ne matou takitaki atu o motou fanau, motou mokopuna, sasale atu i ou auala, kae se ko motou auala. Silou atu matou i te itula tenei, te motou Tamana alofa. O tulaga o te motou atufenua tenei, e tuku mai ne koe ke nofo ei matou. Alofa mai, tumau au fakamanuiaga. Latou kolā ko fai mo takitaki o te vaitau tenei. E fai olotou taupulega mo te alofa i luga i a matou takitokotasi. E tala mai faeloa nei a avanoaga. E mafai ei ne matou tapuaki atu ki a koe te Atua mamalu, kae koi ola matou i te olaga tenei. Ia mo te Atua te motou Tamana alofa. Te itula tenei, lavea mai ne koe tou fenua. Maopoopo fakatasi, o molimau ne matou au manuia fakasoa mo matou, kae maise ko tau meaalofa pito sili te taua e tuku mai ne koe ki te lalolagi tenei. Matou e akai te Aliki, fakatasi mo motou kāiga katoa. Mo motou fanau kolā e se kau fakatasi mo matou i te taimi tenei. Mo motou fanau nofo vaivasa. Mo motou mokopuna kolā e fia maua se mafutaga mafanafana mo latou. Matou e akai. Ke fai te aso tenei mo aso e pili atu ei matou ki a koe te Atua. Ke fai foki a tapuakiga mo naunauga o motou loto, mea e tumau takitaki atu matou te fakamaoni. Fakaasi ei me talia ne matou tau meaalofa mo motou loto katoatoa. Te itula tenei te motou Atua, matou e silou atu ki a koe. Tuku mai te loto maulalo ki a matou. Te mea mafai ne matou o mafuta fakatasi. Te agaga, te loto maulalo, te alofa tonu, i te vā o te suā tino mo te suā tino. Me ko te fakaasiga tonu tenā i a koe e ola i loto i a matou. Ave ne koe keatea loto fia fakamavaevae, kae aumai ne koe te loto tasi i luga i a matou. Tamana alofa, ke fai te pepe tenei ko fanau mai mo auala tenā e tasi ei matou i o motou fakatuanaki ki a koe te Atua. Ke fai te pepe fou tenei mo auala e ofa ei a pui kolā e ponotia ei a vasia o matou, o motou talitonuga kesekese. Kae ke kilo atu matou ki a koe Iesu, maua ei ne matou te filemu i so se tulaga i ei matou i ei. Akai matou te Atua, te Ekalesia telā ne fakafeagai mo te fakatokaga o te polokalame matagofie tenei. Fakamanuia ne koe a latou katoa. Takitaki mo latou katoa konei lagolago. Tulaga e ofo atu ei olotou ola, tau fekau mo tau galuega. Fakamanuia ne koe te Atua. Matou e silou atu te Atua, matou katoa kolā ne talia ne matou kamiga matagofie tenei, te taeao tenei. Lavea ne koe motou loto, motou agaga. Matou e mai i te igoa e tasi o Iesu Keliso. Fakamanuia ne koe Ekalesia katoa konei ne fakatasi mai. I a tulaga atiakega, te lumanai o tulaga tau galuega i tulaga kesekese konei. Fakamanuia ne koe te Atua. Tumau tou mainaga maina e takitaki atu nei a matou, ke pili atu matou i te mea telā e loto koe ki ei mo matou katoa. Tamana alofa, polokalame o te aso tenei ko oti ne fakamoegina. Ko tuku atu katoa ki ou lima alofa te Atua. Kamata i fakaoti ne koe tou manuia, tou filemu. E se mo vikiga o matou. Kae mo mea viki ai tou igoa, Keliso te Tama. Tamana, tenei te motou tinoga. Tenei te o lava i ou mua. Fakakatoatoa ne koe. Ki te mea la e loto koe ki ei. Kae se mea la e loto matou ki ei. Fakafetai mo te tali ne koe motou tinoga. Ki te igoa o Iesu, te motou Aliki Fakaola, tinoga atu ei matou. Amene. Moli te fakafetai, taina faifeau. Fakatoka matou tausaga i mua o te Atua. E se tulafono e fai mai me e fia pese e tau o usu i loto i se lotu. E lua me taki tolu o pese, se se mea e faina i ei. A usu foki fakalua taimi te taimi e tasi, seai foki se mea e faina i ei. Ala mo te taimi tenei, ka fakalogo foki tatou i vikiga te Atua ka fakatoka mai i te, muamua mai te Ekalesia Aso Fitu tatou, a fai ko oti a te pese tena, ko tuku atu ei te avanoaga tena ki luga i te Ekalesia te Church of Christ, COC, mo te pese fakatoka mai na. So, muamua mai te Aso Fitu, ka ati, fakatoka mai. Kafai ko oti a pese kona, ko tuku atu ei a te avanoaga tena ki luga i te susuga te faifeau, a Fatagi, a Fita, mo te muna folafola o te Aso Tapu tatou, fakalogo tatou ki te vikiga tatou te alofa te Atua, te pese ko fakatoka mai. Ia e moli te fakafetai ki te Ekalesia COC mo te pese ko oti fakalogo fakatasi tatou ki ei, ia penei foki mo te pese mai te Ekalesia Aso Fitu. Malo fakafetai mo pesepesega. Ia koi tuai tatou o fakalogo ki te muna mo te aso tenei, e muamua fakatalofa atu ki a te malu i te tapu o Ekalesia ko mafai o kau fakatasi i te fale tapu tenei, i te igoa manumalo o te Aliki, o Iesu Keliso. Talofa koulua. Ia e seai se tino e pouliuli i te vaitau tela ko nofo tatou i ei. Te vaiaso tenei sasale mai tatou i ei ne fakamanatu ei ne tatou a te fanau mai o te fakaolataga e auala i a Iesu Keliso i te fale o manu. Ne fakamanatu ne tatou i vaega kesekese, fakaasi ei a fiafiaga o tatou, ne fakaulia ne tatou a te Kilisimasi taua a te Atua ki tou ola. Ka moli fakafetai i te vaiaso tenei, kae maise i ei ko te fakafetai mo te avanoaga taua ko oti ne mafai o maua ne Ekalesia katoa konei, ia mai luga i te faifeau o te Ekalesia tatou i Tuvalu konei. Mo te kamiga ke mafai o kau fakatasi tatou. E atagina mai ei te galulue fakatasi tatou i loto i tena fekau mo tena galuega. Fakafetai fakamalo. Ko te lauga i te igoa o te Atua, Tolu Tasi Tapu, te Atua te Tamana, te Tama, mo te Agaga Tapu. Amene. Mai te tusi tela ne faitau ne tatou, Isaia te mataupu e 60. Kae ko filifili te fuaiupu muamua ke fai mo matua o te Aso Tapu tenei. E faitau penei: Ielusalema, tu ki luga o maina e pela mo te la. A te malu o te Aliki ko maina mai ki a koe. Se manatu e fusi ki ei a mafaufauga o te Aso Tapu tenei. Ke fai taua mo mainaga. Ke fai taua mo mainaga sulu o te talalelei. Se a te mainaga? Kae kaia foki e taua i ei a te mea e taku ko te mainaga? Konei a mainaga ko oti ne fakatoka ne te Atua e fakamaina i ei a te tagata. Masina mo fetu. Ko mainaga konei ne fakatoka ne te Atua e fakamaina i ei mafai ko oko mai te pouliga o te po. Ke fai mo sulu i te taimi e goto i ei te la ki tena nofoaga tumau. Kae koi tuai o mafa mai te ata malama o te aso fou, e muamua fakailoa mai ne te fetu ao me ka mavae te pouliga o te po, kae ka sulu mai te la o te aso fou. Ko te mainaga tena, ka fai mo mainaga e fakamaina ki ei a te aso fou. Ko mainaga la konei, ko mainaga ko oti ne fakatoka ne te Atua e fakamaina i ei te ao mo te po. Kae ne mainaga e tumau. E solo tupulaga, kae tumau mau takitaki a mainaga konei. Ne mainaga foki e se mafai ne te tagata o fuli a taimi ko oti ne fakatulaga ne te Atua ki ei. Aua me ne mainaga e taua mo te olaga o tagata. I loto foki mainaga konei, e lasi tena taua ki te olaga o tagata. I nisi taimi e faitau i ei ne te tagata a gasuesuega o mea e tupu i loto i tena natula. E isi foki ne taimi e aumai ne mainaga konei a se fakaataataga o te mea ka tupu mai mua. Kafai la ne mainaga e iloa ne tatou me lasi tona taua, kae se tio ala o pese ne te perofeta ko Isaia. E fagu ia i te olaga o te Isalaelu, ana muna: Ierusalema, tu ki luga o maina mai e pela mo te la. A te malu o te Aliki ko maina atu ki a koe. Fai pati te perofeta ki te mainaga o te la. Tela ko te mainaga e fakamaina ne ia te aso fou. E fakailoa i te Isalaelu me ko ao te po. Ko se toe nofo latou i loto i faigata mo puapuaga o Papelonia. Ko oti ne foki mai latou mai te tafeaga. Kae kaia koi tumau eiloa latou i te fakavaivai? Te fakalavelave, koi nefu eiloa te kiloga a te Isalaelu ki te Atua. Te olaga koi nofo faeloa i loto i te malosi o puapuaga. Tela ko fai ei mo mea e fui lavea i ei te mainaga o te aso fou. Ko fia taimi ne oso te la? Ko fia taimi ne oso mai te aso fou e fagu ei te olaga o te Isalaelu? Kae ne seki mafai ne Isalaelu o tu ki luga, ona mo ko tao ne te malosi o te se fakalogo. Te vaitau tenei, se vaitau e faigata, i te taimi ko toe foki mai ei te tafeaga ki loto i Ierusalema, i te taumafaiga o toe ati ake Ierusalema. Aua Ierusalema ko oti ne fakamaseigina. Kae nei, ko laukele te folauga a te Isalaelu mai Papelonia ki loto i Ierusalema. Te laukele e fakaiku mata ki te Isalaelu. Ko tuku fakasau. Ko se toe ai se fakamoemoega ola me ka toe fakafou pefea a te fakai. Ko mea la konei, ko fai ei mo mea ko seai se fakamoemoega ola i te fenua o te Atua. Ko lagona te fakavaivai, aua te fakai ko pela me se fakai e ufi ne te pouliga. Ne fakamalosi atu ei te perofeta ko Isaia: Ierusalema, tu ki luga o maina e pela mo te la. Me i te malu o te Aliki ko maina atu ki a koe. Kaia e fakavaivai ei koe? Kaia e ola koe pela me se tagata koi ola i loto i te pouliga? Kaia koi ola pela me se tagata ko seai se fakamoemoega? Tu ki luga kae fakamaina atu. Ke lavea ne te lalolagi i a koe se fakaalofa. Te mainaga o te la o te aso fou o te Atua, ko fai mo mainaga e toe fakafou i ei te kiloga a te Isalaelu. Ke se toe manatu i a ia koi nofo i te malosi o te pouliga. Na te Atua, ko oti ne filifili ne au a koe ke fai mo mainaga sulu atu ki te lalolagi. A malo katoa ka o mai ki tou mainaga. Pena foki a tupu ka o mai ki te mainaga o te ao o tou aso fou. Ka se toe fakaigoa koe me se fakai ne tiakina. Kae ka fakaigoa koe ko te fakai o te Aliki. Io, me ko te fakai o Siona, te fakai tapu o Isaraelu. Tenei te alofa o te Atua mo Isaraelu. Ko te mea ke fai latou mo mainaga, ke sulu atu ki te lalolagi, ke fai latou mo fenua e sae mai ei a te la o te aso fou. Te mainaga tela ka se toe i ai se pouliga, kae ka tumau tena mainaga ki te se gata mai. Ko te fekau tena mo tatou i te Aso Tapu tenei. Fekau e toe fakamasaua. Aua tatou ko fanau kola e ola i loto i te malosi o te pouliga o te agasala. Tatou ko fanau kola ko leva ne maina i te tala lei. Ko leva foki ne fakamaina ki te mainaga tenei. Kae kaia e fui mai ei? Kaia foki e fui malipolipo i ei te olaga talitonu? Se mafai taua maina. Ona mo koi pefu te kiloga ki te Atua. Ko fai ei mo mea e faigata i te sulu mai o te mainaga o te Aliki ki loto i tau olaga. Ea, e seki malie, e seki malie tou loto i mea o te olaga tenei? Ko fia taimi e sulu mai ei te mainaga o te Atua ki luga i taua? E a la, seki maina loa taua? Ko afea e toe fakafou i ei te kiloga? Ko afea e tu i ei taua ki luga ke fai taua mo mainaga sulu atu o te tala lei? Fanau a te Atua, te po ko malama. Ko oti ne taku mai ne te fetu ao, a te aso fou tela ka sae mai. Seki leva atu nei ne fakamanatu ne tatou a te sulu mai o te mainaga i loto i Petelema, i loto i te fale o manu. Fai mai te molimau a Luka, ne fakasae mai te agelu a te Aliki ki a latou, kae ne maina atu a te malu o te Aliki ki luga i a latou. Kae fai mai te leo, i te po i loa tenei te fakai o Tavita, ka fanau mai ei a te otou Fakaola, ko Keriso te Aliki. Te mainaga ko leva ne valo ne perofeta. Se mainaga ko leva ne fakaataata ne perofeta, kae maise te fenua o Isaraelu. Me ka tupuga mai i a koe te mainaga tenei. Ko te mainaga tonu tenei, ne vau o ave keatea ne ia taua mai loto i puapuaga fakaPapelonia. Te olaga tela ko masani taua ki ei. Ko te olaga se fakalogo ki te Atua. Ko te olaga teke ki te Atua. Ko te mainaga foki tenei, ne vau ke maua ne taua te malosi. Ke mafai ne taua o toe atiake a pui o te olaga, a pui o Siona kola ko maofa. Kola ko leva ne fakamasei. Kola ko uiga se tonu, konei e tauave ne taua i aso takitasi. Kola ko fai mo mea e se mafai ne tatou o lavea te mainaga sulu mai o te Atua mo tau olaga. E seki sona sala mai a te mainaga tenei ki a taua. Kae ona ko te alofa o te Atua. Se manako ke nofo faeloa taua i loto i te malosi o te pouliga. Ko taua o fakamalolo. Ko taua o tiakina a te moega masani. Aua mo ko sae mai te aso fou. Ko taua o fai se suiga fou. Tenei te mainaga ne vau ke fai taua mo mainaga. E ofa ne taua te pouliga telā e falepuipui ne ia taulaga. Fanau o te Atua e ala, tu mai ki luga ke molimau ne taua te mainaga telā ne sulu mai loto i Petelema. Ko te mainaga tenei ka fai mo mainaga e fakamaina ki tou auala. Fakaavanoa tou loto, ko te mea ke ulufale mai te Aliki. Ke fakamaina ne ia tou olaga fuifai. Ko te mea ke fai tatou mo mainaga e fakatuagagina i loto i te talalelei. Ke fai tatou mo mainaga e galue kae ati ake tena fekau mo tena galuega. Ko te mainaga tenei telā ne sulu i luga i tuapa o Kolokota. Ne ofa ne ia te pouli mo te malosi o te mate. Ko te mea ke lavea ne te lalolagi a te malosi o te mainaga sulu mai o te Atua. Toe tu mai te mate, ko fai ei mo mainaga. E se toe mafai o pouli ei a te olaga o tagata, manafai e talitonu kae fakatuanaki tatou mo te fakamaoni i tena mate mo tena toetu manumalo. Nei ke oko ki te se gata mai. Amene. Ko te fakafetai ki te Atua mo te fekau folafola o te Aso Tapu tenei ke fai te mainaga o te Aliki mo mainaga sulu o tou olaga. Ierusalema tu ki luga, maina tou mainaga pelā mo telā. E matau silisili a Ioane. Mainaga telā ne vau telā olaga ka maina. Ae seki mafai ne te pouliga o fakatakavale a mainaga tenei. Ne vau ki tona fenua kae ne seki talia ne tona fenua. Taua te fekau e loto kae uiga foki e toe fakamasaua mai tatou a te mainaga o Keriso. O te fakamaina tatou nai fiu aso, ko te fekau fanau mai o te Aliki. Fakamainaga tena laulaga tatou. Tofu tino mo te mainaga, mutia tatou ma tua. Te tu manumalo o te Aliki. Fai te mainaga mo mainaga konā e molimau ei ne tatou te alofa mo te agalelei o te Atua. Mainaga tenei, taua ko te mea ke fakatumau ne tatou. Sa toe fakafoki mai nei na tiata o Ierusalema. Isalaelu. Ae ne seki talia ne latou a te mainaga. Masaua ne tatou me te pouliga e nofo tumau. Kafai ko mate ifo moli, ai mo te pouliga. Ka fai mai te muna, ko te mainaga telā e se mafai te pouliga o fakatakavale. Tenā te mainaga e manakogina ko te mea ke fakatumau tou olaga. I aso takitasi sa funa foki ne tatou tou mainaga, taua foki ke penā maina atu a te mainaga o tatou i so se tino. Mea ke fai galuega lei, vikiga a te Atua, toe fakafoki atu mea lei e fai ne tatou i te olaga. Ko te fakafetai ki te tavini mo te fekau e lagona fakatasi ne tatou. Tatou ke fakamanuia te Atua ki a ia mo te kaiga, aua mo te galuega. Aua mo te tatou te faitau tenei. Tenā foki luga i tavini a te Atua, mo te fakafetai, te fakamalo mo tulaga o te fesoasoani, te faiga o te tapuakiga tatou. Manumalo tenei, tenā foki mo te fakafetai ki tatou ekalesia takitasi, tama pigina te fata. Fatu te tapuakiga tatou ki te pese ka fatu mai te Ekalesia. Te sia tua mai te sene. Pigina te tua. Ko ia o fatu te tatou te talo ma penei pe fatu loa te agaga fakafetai. Fakafetai fakamalo ki Ekalesia katoa, mo uso Ekalesia mo tulaga kaufakatasi mai tatou. Tapuakiga penei, maise ko tulaga pesepesega o vikiga te Atua ne fakatokagina. Mo te fakafetai foki ki te Atua ki koulua, President Albert. Nei e tasi amo ne tatou, e fa tatou ki te talo. Fakafetai te Atua, te motou Tamana fakatelagi, tou alofa e maualuga. Kae silisili faeloa mo matou, ae se tapuakiga ko oti ne fakataunugina ne koe. Talitonu faeloa matou i tou Agaga, ne kaufakatasi matou, ne takitaki foki ne ia o motou loto, mo motou mafaufau te Atua. Lagona ne matou a te gali mo te mafanafana o tou kaufakatasi mai ki matou. Te Atua e auala i pesega o vikiga ne fakatokagina, kae maise ko te muna folafola mo matou, matou e fakafetai. Tau muna se moli tena e fakamaina ki motou auala. Ke fakatoka foki ei motou olaga. Ke ola matou i tulaga taumafai tenei, ke fai matou mo mainaga o koe te Aliki. Ke penā foki o maina atu matou ki nisi o latou, ke ola tatou mo koe. Tau fekau mo tau galuega. Talo matou, ke fakamanuia ne koe matou katoa konei te Atua, maise ko au mea alofa ka fai o maua ne matou i te itula tenei. Kae toe tuku atu foki ne matou e tusa ei tau fekau mo tau galuega i luga i te motu tenei e ola ei matou. Talo matou, fakamanuia ne koe a loto ne foaki. Ke mau mai luga i matou katoa nei, mo au fanau i te lalolagi, te manuia mo te filemu o koe te Atua Tamana. Te alofa tauanoa o koe Iesu te motou Aliki fakaola. Mafutaga se musia matou mo koe Agaga Tapu nei, ke oko atu ki te se gata mai, se gata mai eiloa. Amene. Ia, ko te avanoaga tenei ko te Atua, e laga foki te faiga lotu mo te Tapu Manavau, se vaa o ia foki a lau o nisi taimi ki te galuega, ana fai foki ki te fakapulaga ki luga i te malu o te Ekalesia. Mo tatou, te Ekalesia tenei, takitaki ne au te lotu tena Manavau, te lotu fakamanatuga. Ko te lotu tausaga fou tatou, ka fai te vaega tolu, te sofa, i te afa 11 i te po, te po te Aso Tolu, te afa 11, ka kamata i ei te lotu tausaga fou tatou, o te aoga tua o te masina fou, Ianuali, 2026, San Lili Peneta, Amani Brian, Toafa Tapu, Tauliani Monise. Ko latou i asiasiga, matua i Telio, Taumia mo Moni Teota, Alauna mo Moni Teota. Na latou ka feagai mo te asiasiga i te Tapu Manavau. Ka fakalogo tatou ki tala o te asiga, ka fai se Mo te Ekalesia ko. A matou mo sui o te Ekalesia ne fakaoko atu a te asiga ki masaki tumau. E maua atu ne matou a masaki tumau o tatou, matua ko Misalai ma Tuana, Nasona, Nasaleta, matua tenei ko Setani. Ia, o nisi matua konei e kau fakatasi mai ki luga i te tapuakiga tatou i te taeao nei, matua i a Sina, e pela foki mo Olepa. E tasi tolotou mau, e mau te alofa, te malosi i luga i a latou. Ia, moli mai foki olotou fakamanuiaga ki te Kilisimasi, e pela foki te aga atu o tatou ki te tausaga fou. Ia, e tasi te masaki ne oko mai te fakailoaga i te taeao tenei, matua tenei ko Lani Teoni, a ia ne olo atu mo tena mokopuna ki te fakaimasaki i te afiafi. Tena ne taofi i loto i te fakaimasaki i Waitakere. E fai mai a te molivaga o te fanau tenei, e maluga te toto o te matua tenei, tenei la e taofi nei i loto i te fakaimasaki kae a ia e malosi loa, mai te fanau tenei kae ke moli atu ana alofaga ki tou ekalesia mo te masaua atu foki o ia, kae ke penā foki o masaua atu foki a ia i loto i talosaga fai a tou ekalesia me ko tou kāiga, kasi i te masaki o ia. Kae pela konā a masaki ne maua atu i te asiga tenei. Fakamoemoe tatou ki te alofa te Atua ke aumai te malosi ki luga i nisi masaki ka seki maua atu. Manuia tatou i te tausaga fou. Fakafetai. Mo te fakafetai, ana ia ia, fakafetai mo te tala o te asiga, kae fakalogo tatou ki ei, fakafetai te malosi i masaki tumau, a nā ka nā matua i fakaimasaki. Te au fakaaloalo, na mina mo tausaga, mo masaki. Mo latou konā e sala te malosi tatou katoa. Mo lau, mo te fakafetai. A nei la konā a fakapulaga na fai, e maua atu tenei, a ko tuku atu ki luga i te tamini, o nisi fakapulaga. Ia, e fai atu mo te POC mo te Ekalesia Niutao, o fola atu te polokalame tatou i te tausaga fou. Tatou i te Aso Tolu i te po, te afa 10, ko tau o potopoto atu tatou ki te koga masani me ka kamata te lotu o tatou. Te vaega o ia e te. Tena te fakapulaga mo te tausaga fou. Fakafetai. Ia, fakafetai, a tela ko atu ki luga i te failautusi. Alesi. Ia la fakafetai. Ia la ka tatou nei, akai fakamolemole ki tatou katoa loa ke toe kaukala tatou ki konei, o te suā ka mono mai tatou, ona kai ko upu a tatou, malu tenei. Fakafetai. O, tau tatou sa petu. E laiva, e papa mine. Ora mutala. Iwa supa mea. Paia, paia. Is it required? Oh, can I?